Мен факъырны таш окъуна эт, Аллах, алай туугъан от жагъама элт, Аллах. Мында къумуп къойма да къумларынга, къайтар, Аллах, къайтар сен тауларыма. Юйюгюзге да игилик, багъалы къараучула. «Бирге» деген бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. 1944-чю жылда бизни таулу халкъыбызгъа унутулмазлыкъ къыйынлыкъ келгенди. Туугъан жеринден бир тюрлю терслиги болмагъанлай зор бла кёчюрюлген малкъар халкъны ачыуун, жюрек къыйынлыгъын айтып айталмазчады. Миллетни ариу адет-тёрелерине, таза ниетлигине, огъурлугъуна, ишкёллюгюне къара жакъгъандыла. Аны бетин жоюп, алай бла аны сындырыргъа умут этгендиле. Алай бу къара муратларына жеталмагъандыла. 1944-чю жылда 4-чю январьда Къабарты-Малкъар фашистлени къолларындан азатланнганына бир жыл толгъан эди. Уруш бошала тура эди. Инжилген адамла мамыр жашаугъа къайтырыкъларына ашыгъып сакълагъандыла. Энтта палах болур деп кишини эсинде да болмагъанды. Таулуланы кёчюрюрге деген буйрукъ 1944-чю жылда 26-чы февральда окъуна берилген эди. Ол кюн баш къырал органла бла НКВД оноуну къабыл этгинчи окъуна, нарком Берия Къабарты-Малкъар АССР-ден малкъар халкъны кёчюрюу жаны бла мадарланы юслеринден буйрукъ чыгъаргъанды. Анда операцияны тамамларыкъ кючле, ырысхы да белгиленнгендиле. Аны 1944-чю жылда 10-чу мартда бардырыргъа деп тургъандыла. Алай аны 8-чи мартха кёчюргендиле. Таулуланы бирин къоймай да кёчюрюрге керек эди. Аланы къуллукъларына, социальный, политика эм башха даражаларына да къарамай. Ол санда граждан эм Ата журт урушлагъа къатышханла, урушдан сакъат болуп къайтханла, фронтчула, аланы ата-аналары, юй бийчелери, сабийлери. Советлени депутатларын, партия эм совет органланы башчыларын. Таулула бла бир юйюр къурагъан башха миллетни адамларына: «Юйюрюгюзден айырылыгъыз да, жеригизде къалыгъыз, неда спецпереселенецлени къадарларына сынарыкъсыз», — деп айтхандыла. Къызыл аскерле таулагъа чыгъып, юйлерибизни санайла. Къралгъа биз бир хата этгенча, бизге да къыйыкъ къарайла. Жарлы ана да жашын тансыкълап, солдатлагъа ариу къарайды. Ай, бу аскер да аны къыстаргъа мартны сегизин марай. Кёнделен, минг къый кетип барасыз, къайры сюрелле ашыгъып, биз жарлыланы алай элтелле, шкокла бла ашырып. Лашкутаны да ахшы жашларын Сталин урушда жойдурду. Къалгъанланы къыстап, ырысхыларын кимге болса да жыйдырды. Бедикчилени чыгъаргъандыла, башха халкъладан айырып, сюймегенле да къарайла, жагъаларын къайырып. Ахшы къартладан, кёп ырысхыдан туруучу эди токъ болуп, мартны сегизинчиси этгенлей кетди, уллу быллым да жокъ болуп. Жарлы эгечле кёчгюнчюлюкге жиляу кюйлерин къурайла, къарындашлары урушда къалып, адрес тапмай сурайла. Герхожан бла Камук кёпюрюн зорлукъну сууу алгъанды. Къарыулулары урушха кетип, къарыусузлары къалгъанды. Бахсанда эки ёлюп къалгъан. Къартла жаназы къылалмай, ахлулары уа туралмай, бир тынгылысын билалмай. Эльбрус эли жиляй къалды. Субай къызларын наратла ариу жерлеринден айырды тюбюнден келген солдатла. Тюз жерибизден терс болуп чыкъдыкъ. Биз бу Сталинге не этгенлик, мамыр журтларыбыздан биз нек къысталып кетдик? Уруш заманда быллай бир уллу лакъайдан да тапдыла. Къартха, сабийлеге аш-суу алдырмай, эшигибизни жапдыла. Ол жерни адамлары биринчи таулулагъа адам ашаучула келедиле деп алай айта эдиле. Алай бираз таныгъандан сора аш бла болушуп да башлагъандыла. Тохташхандан сора уллу-гитче демей ишлерге кюрешгендиле. Къыйын кюнле кёп болгъандыла. Алай таулу халкъыбыз, тёзюмлю ишчи халкъ, неге да тёзюп, къаты ишлегенди. Кёчгюнчюлюкде зарауатлыкъ адамларыбызгъа туугъан жерибизни кюсетип, ёлюм, ачлыкъ, жаланнгачлыкъ, ыспассызлыкъ сынатхан жыллада жырла халкъгъа онг берип, кюч берип тургъандыла, анга таянчакъ болгъандыла. «Азияда амал тапсакъ, халкъ жырланы билген адамларыбызгъа аланы айтдырып, эжиу этип, небизни да унутуп, Басханда болгъан жарыкъ тойларыбызгъа, анда азат жашауубузгъа эсибизге тюшюрюп, ол кюнлени тансыкълай эдик. Ала тюнгюлген жанларыбызгъа жапсара, бизни игиликге кёллендире эдиле», — деген эди бизни огъурлу алгъышчы къартларыбыздан бири Непеланы Локъман. Кёчгюнчюлюкню азабын жерлешлери бла тенг чекген Отарланы Керим да киши жеринде жырны халкъгъа таукеллик берген кючюн кёрюп, сынап, баям, аны ючюн жазгъанды бу тизгинлени. Ана тилим, санга дау айтылгъанда узакъда, жырласыз биз сангырау болур эдик тузакъда. Малкъарла бла къарачайла не уллу къыйынлыкъда да жырлагъандыла, жыр этгенлерин къоймагъандыла. Белгили французлу жазыучу Антуан де Сент-Экзюпери «Цитадель» деген чыгъармасында былай жазады: «Адамла жырларгъа къоркъсала, иги жырла этдире эдиле», — деп сакълагъанды. Таукел жырчыла уа Малкъарны, Къарачайны, Аллахха шукур, бек кёп болгъандыла. Кёчгюнчюлюкде да аны биринчи кюнюнден ахыр кюнюне дери жырчыла, кеслери да халкъ айтып бошаялмазча кёрген къыйынлыкъларын, жюрек жарсыуларын, ачы сагъышларын ачыкълагъандыла. Битеу сюргюнню кюйсюзлюгюн болгъаныча, кишиден да къоркъмай, тарыкъмай айтхандыла. Кёчгюнчюлюк жырла халкъны азат ауазына келир тёлюге сюргюнню ёмюрлюк шартларын билдирирча алай къуралгъандыла. Бусагъатда уа Къулийланы Къайсынны назмуларына этилген Атмырзаланы Эльдарны клипине къараргъа чакъырабыз. С камня на камень, то зелен, то ал, ты по ущелью бушуя бежал. Песни, пропахшие горечью гор, я не могу позабыть до сих пор. Ах, мой Чегем, ах, мой Чегем. Нет, ты не вниз по теснине бежал, ты через сердце моё протекал. Был я травой на твоём берегу, был валуном на прибрежном лугу. Ах, мой Чегем, ах, мой Чегем, ах, мой Чегем, ах, мой Чегем. Если я жизнь без тебя коротал, я и за жизнь эту жизнь не считал. Что бы ни стало со мной, ты впредь будешь всё так же бушуя звенеть. Ах, мой Чегем, ах, мой Чегем, ах, мой Чегем, ах, мой Чегем, ах, мой Чегем. Ах, мой Чегем, ах, мой Чегем, ах, мой Чегем. 13 жылны ичинде малкъар халкъ кёп къыйынлыкъ кёргенди. Ол къыйынлыкъла миллетни тыяргъа аз къалгъандыла, артха атхандыла. Ким биледи, туугъан жеринде жашап турса, бюгюнлюкде илмучулары, жазыучулары ненчагъа кёп болур эди. Артха къайтхандан сора да жашауун аллын ызына къайтаргъан заманына ол ненча жетишимли этер эди. Ол кюнлени ачылыгъы бюгюн да унутулмайды. Таулу ана, таулу эгеч, сизге жетген къайда, махтау экигизге. Сабийлени, къартны башын сылай, ала кёрмез жерде ачы жиляй. Таулу тиширыуланы жашаулары не заманда да аламат болмагъанды. Ала эрттеден бери да жюн бла кюрешип келгендиле. Чепкен сокъгъандыла, жамычы, кийиз ургъандыла, жюнден къалпакъла этгендиле. Ол алай тынч иш тюйюлдю. Андан сора да сабийлеге къараргъа, аш-суу этерге керек болгъанды. Азмыды тиширыугъа жумуш? Совет власть тохташдырылып, колхозла къуралгъандан сора тиширыула колхозлада ишлегендиле, ханс артхандыла, дырын жыйгъандыла. Башха жумушла да этгендиле. Кеслери энчи бригадала болуп, бичен чалгъандыла. Кёчгюнчюлюк бизни тиширыуларыбызгъа уллу сынау болгъанды. Кёп юйюрле аланы къол къыйынлары бла жан къалдыргъандыла. Малкъарлы тиширыула чюгюндюр бахчалада ишлегендиле, мамукъ жыйгъандыла, суу сугъаргъандыла. Алай эрлери, къарындашлары, аталары фронтда болгъан тиширыула баш кечиндир ючюн биягъы жюн бла кюреширге тюшгенди. Таулу анагъа атап, Мусукаланы Сакинат поэма жазгъанды. Бу поэмадан юзюклени сизге Къабарты-Малкъар къырал университетни Отарланы Керим атлы малкъар маданиятны арасыны келечилери окъуйдула. Ачы къуугъун кирип келди тангда, терезеле эм эшикле къагъа. Беш тау элни бетин мудах этди, халкъыбызны белгисизге элтди. Баш иеси уруш аулагъында, узакъ кетип туугъан тауларындан, билек болуп сюелмезлик кюнде таулу ана этди ачы кюйле. Жапсарыргъа табылмай сёз, къартла, къартла угъай, эсли, эрли нартла айтхандыла, къарай таугъа, къолгъа: «Чыгъармазла Аллах кёрмез жолгъа». Таулу элле, журтла къаран къала, тиширыула жилягъанда анга, жерге къарап сюелдиле къартла. Кими къайтыр, кими къайтмаз артха. Жолгъа чыкъгъан ауур чакъдан башлап, башха сагъышларын къыстап ташлап, тиширыула, къарты, жашы болсун, тутхандыла эсде ана борчун. Эшелонла тизилишип бара, жюреклери болуп ачыкъ жара. Умутлары — кюйген мыдых кеси, алай аны хорлар адам эси. Зикир айта, мынчакъ санай къартла, оюмлары: «Къайтырбызмы артха?» Узакъ бола барадыла журтдан. Журтсуз адам къоркъамыды жукъдан? Ёлгенлени къоядыла къарда, табылмай онг жерге асыраргъа. Кебинликле тигедиле къолдан, узундула темир ызлы жолла. Къартла кёлюн алгъан келинлени къара кёзлю малкъар сабийлери тёгюлдюле къыргъыз эллерине, Къазахстанны узакъ жерлерине. Аллах берсе, тёзесе хар неге. Сабийлерин сала туруп жерге, жилямагъан тиширыула кёрдюм, ачлыкъ хорлап, ойнай эди ёлюм. Къызла, ачып эски кюбюрлерин, чыгъардыла кюмюш тюймелерин, накъут-налмас ташлы белибаула, ичирилген сары алтын суула. Алтын, кюмюш неге керек анга, ачлыкъ босагъасын сакълагъаннга? Ала бла чыкъгъан кюн таулула, базарланы жарытдыла ала. Баш, къол жаулукъларын таулу къызла чыгъардыла, кирип сатарызгъа, уннга алышыргъа, билямукъгъа, ташла кибик ауур жилямукъла. «Ачлыкъ уят къоймаз», – деди бирде биреу нартла жашап тургъан жерде. Алай къыйын болса да бу жолу, таулу адам созалмады къолун. Уллу къарын, сазбет сабийлени, отлай келип, уудан ёлгенлени, нартлача къартланы, ынналаны – къалай санап чыгъарса аланы? Хауа не суу жарашмай ёлгенле, санай барсанг, жюзле бла тергеле. Иблис къаргъышланы болдурдула, узакъ уруланы толтурдула. Къартла тохтагъанда, ташлап къарыу, тиширыула къазгъандыла къабыр, сабийлерин салыр ючюн ары. Ана деген, къайда сенден жарлы? Алай эсде башха жашау бары, жапса да жюрекни сюргюн къары. Анда монглукъ, берекетли арбаз, къууанч аслам, жарсыу дегени аз. Адам эси, сенден къаты къайда? Къара къышны бураса сен жайгъа. Жомакъ айта, эски таулу жомакъ, жасайса ачлыкъны, эте омакъ. Кавказ деген узакъмыды мындан? Узакъды, къор болсун санга ананг. Ары барырбыз, балам, узакъгъа. Тынч бола, табат таулу къайда. «Ата журтубуз», – деген эди аппа. Анда кёк, жер да къатапа. Анда тёшле, таула да гюллюле, чегет гюллю да, бирча гюллюле. Анда адам ач болмаймыды? Хау, къалай керек эди анда алда. Гыржын да кёпмюдю мындан анда? Анда былай ачдан ёлген къайда? Ёлген да этмейди анда адам. Ол сен жаннет деген болур, баям. Жаннетди ол, керти айтаса сен. Аллах айтса, болсакъ биз сау-эсен, юйге къайтырбыз, таугъа, бийикге. Андан таудан чыгъады кюн кёкге. Анда мындан игимиди? Кёпге. Кюн чыкъса, чегет хауа ура, бийикледе тохтап кийик, журла. Гара суула, нарзан суула агъа, къанатлыла ариу жырла тагъа. Артда тауда, Бештау элде бала, малкъар халкъы артха къайтханында, ёлгенинде къартдан хоншу ана, сорур, ийнанмай, сейирге къала: «Да ёлмейди мында адам деп, сен манга алай айтхан кюнюнг эсде». Ёлюммюдю, ата журтда ёлсенг, ахыр кюнде тауларынгы кёрсенг? Сюрген жери кюйсюз, ашы татран, кёпню сынар азап жолну баргъан. Тиширыу, сен миллетинги бетин сакълап турдунг, тас этмей адетин. Сакълап турдунг таулу тёрелени, узакъ жерде сакълыкъ кериленип. Ана тилни, миллет шагъатлыкъны ёчюртмединг, тутдунг бютюн къаты. Къызчыкъланы кесингча юйретдинг, жашчыкъланы атача тюзетдинг. Саман этип, сабий жашла юйле къаладыла эртте таулу кюйде. Аталарыча тутдула балта, бабаларыча бараза тарта. Ачлыкъ, тарлыкъ башлар ючюн кете, юйрендиле, жашау мадар эте. Жюреклеге къанат берип, къарыу, хорланнганны болдунг жарыкъ, ариу. Тиширыула жолгъа къарадыла, ийнаныудан, умутладан тола. Жашау жолну ауурду дингили, алай бирде келеди игилик. Кимни къарындашы, кимни жашы излеп тапды, кимни юйюр башы. Насыплыла болуп уланлыла, аталыла болуп къарыулула. Ёксюзлени нёгерлери умут. «Сакъла», — деди, кеси жарсып уллу. Келдингми, балам, мен сени сакълап, келликсе деп, соруп, сорап, жокълап, минг жыл тура болурма былайда. Къайда къалгъанса сен, къайда? Ол тынгылайды. Не десин анга, аны сакълап минг жыл тургъан жаннга? «Ариуса сен, аскер кийим ушап», — береди анасы тюшде къучакъ. Узакъма, келаллыкъ болмам баям. Къалай, къалай айтады сау адам? Эрни жолу Ата журтха, ташха, мен билмейме болуп андан башха. Алай да, анам, тёзсенг, тёзсенг сен, къайтыр эдим, тюйюлме сау-эсен. Ёлгенме, анам, Брест къатларында. Керекме мен ары атланыргъа. Тапмазса, къарындаш къабыр уллу. Да тапмай а, болсам эрттен жоллу. Ана тау келди, баласы мудах, сабырлыкъ берсин анга Аллах. Ийнанмайды ёлдю деп баласы, тешип кёрмез бир жан да къарасын. Алай жашап турур жолгъа къарап, жашын сакълап, къурманлыкъла атап. Таулу ана, жууаш миллетими жарсыу, умут, къууанч да этдирип, сен сакъладынг сюргюн жерлеринде, сен къайтардынг таулу эллериме. Сыйрат кёпюр баргъан жолунг сени, жасамайды жулдуз да кечени. Ала жерге тюшгендиле кюйюп, баям, кёрле жарытыргъа сюйюп. Санга махтау, санга ыразылыкъ, ариу жырла санга деп жазылып, эжиулерин зурнук сюрюу эте, барадыла, ёмюр жолда кете. Салыр эдим мен эсгертме санга, миллетинге ёкюл болгъан жаннга, сакълагъаннга аны тагыларын, сени сыйлап, андан да айтханым. Сен аналыкъ эм эгечлик этген, сен келинлик этген къуру юйде, сен жыр такъгъан, сарын такъгъан кюйле. Санар кибик тюйюлдю хакъынгы, ёкюл болуп жакълайса халкъынгы. Тарыхыбыз кетмезча тартаргъа, сен юйретдинг ёлюр кюн жашаргъа. Этип турдунг умутланы байракъ, биз сен барда Ата журтсуз къалмакъ. Уллу ана, санга ыспас, махтау, сени сыйлап, башын иеди тау. Келгенме мен, турамыса сакълап? Деди, жууукъ атламай, кенг тохтап. Аны ючюн жашап турама мен, мудах болдум, анда кирип келдим. Жолла сюрюп келеме не заман. Кийимлеринг болгъандыла аман. Да болмай а, менича айлансанг, окоплада, уруш жолда барсанг. Кебинлигим бичилмейин къалды, аны ючюн болур быллай халым. Сени ананг алай сакълап турду, сен ажашып келалмагъан сунду. Къыргъыз, къазакъ жери аулакъ бары, кюню, айы да бир кибик сары. Бир-бирине ушайды жоллары, ажашыргъа сылтау ала бары. Мында турабыз энди экибиз, сенден хапар айтабыз энди биз. Ёлгенсе сора, мен а кечикдим, сени сакълай, алай бла кечиндим. Туралмайма кесим жангыз мында, ауурдула, бир бек ауур сынла. Жюрегими берип тансыкълыкъгъа, кюйлерими жазгъанма къагъытха. Кетсем, ала къаллыкъдыла жерде, экибизни юсюбюзден хапар бере, сени къалай сюйгеними айта, аяз къанатында бери къайта. Жолун кеси сайламайды адам. Суратынгы кёремисе мында, турады энтда ол хуржунумда. Андан бери саулай ёмюр кетди. Мени ол ненча насыплы этди. Жюрегиме къысып турама, хау, о, нек тюйюлсе башхалача сау? Сен кеч мени, болалмадым, айхай. Телиме мен, турдум жолгъа къарай. Жанымса сен, къатлап сюйдюм сени, алай жолу къысхады кечени. Хазырма мен сени бла кетерге. Алты-жети баласындан бири къалгъан ана болгъанса сен, тейри. Ол жангызны этер ючюн тукъум, жашап турдунг, кече къачып жукъунг. Эже деп айтдырдынг къыргъызлагъа, апке деп айтдырдынг къазахлагъа. Сени таныгъан сый берип болмаз, жанынг саудан малкъар халкъ унутулмаз. Батырланы болгъанса анасы, сюргюн жолну бакъгъанса жарасын. Артха къарап кёрюрбюз биз аны, жаннет жашау къурсун сени жанынг. Эски журтда жангы от жакъдырдынг, малкъар тилни жангы жыр такъдырдынг. Белляу этип, бешик да тебретдинг, бизни таулусуз сиз деп юйретдинг. Кёчгюнчюлюк хар юйюрге да унутулмазлыкъ къыйынлыкъды. Къарт адамла жашагъан кёп сейир хапарла биледи деп, таулуда аллай сёз жюрюйдю. Бюгюнлюкде да бизни жаш тёлюбюз ол таматаларыбыз кёрген къыйынлыкъны унутмайды. Кёчгюнчюлюкню сынагъан кёп тау юйюрле болгъандыла. Аланы ичлеринде мени уллу анамы юйюрю да болгъанды. Мени уллу анам Ахматланы Магометни къызы Раузат болгъанды. Ол кёчгюнчюлюкню 6 жылында кёргенди. Ол заманда къарт анасы бла къарт аппасыны юйюнде болгъан эди къонакъда. Анасы бла гитче эгечи аны алыргъа келген элле ол кюн. 2 сагъат да ётмей, ызындан эшикге ургъанларын эшитип, чыкъгъанда къарт атасы орамгъа, «Не болгъан?» деп соргъанда, «Жыйылыгъыз, сизни кёчюрген этелле», деп айтхандыла. Бюгюн-бюгече да эсиндеди, бизге да айтханлай турады. Ол кёчюрюлген заманда къарт атасы кёкюрегине бир чургъун къысып, Къуранны къысып чыкъгъан эди. Алай къарт адам терк атламагъан себепли, аскерчи Къуранны да жыртып къолундан, «Бу санга керек боллукъ тюлдю, бу энди санга да болушлукъ тюлдю», деп бир жанына атхан эди. Арбазда Къуранны къагъытлары атылып, ол къалгъанды эсинде. Кёчгюнчюлюкде кёп да турмай, къарт анасы да, къарт атасы да ёлгендиле. Анасы да ауруулу болуп жатханды. 1946-чы жылда ол биринчи классха барады. Школгъа жюрюген себепли, алай энтда ол чюгюндюр колхозда ишлеп болгъанды, анасы ауруп жатхан себепли. Анасына урушмасынла деп, анга бир хата келмесин деп, аны ючюн ишге жюрюп тургъанды. Школда окъугъан себепли, кёп заманны ичинде кеси да ауруулу болуп, гитче эгечине да къараргъа керек болуп, анасына да къараргъа керек болгъанын кесине уллу жарсыу этмейди, эгечиме деп, анама деп. Ол кёчгюнчюлюк заманда эрге да барады. Андан бери 1956-чы жылда эрге барады Къудайланы Солтаннга. Алай артха кёчюп келмейле, 1957-чи жылда анда къалалла. Бери къайтхан заманлары 1961-чи жыл болады. Бери къайтхандан сора, уллу атам кесини туугъан жерине кетмей, туугъан юйюне кетмей, Каменкада орналадыла. Алай жашау да бара-бара тургъанды, къыйынлыкълары да аз болмагъандыла, анасы да ёледи, къарт анама бери келгенден сора ёксюзлей къалады. Эгечине да къарай, кеси да юй жумушха къарай, ёксюзлей къалгъанына къолларын иймейди. Кёчгюнчюлюкню юсюнден хапарны айтып башласа, жилямай бир да айтмайды. Къалай къыйынлыкъ кёрген, ачлыкъны сынагъанларын, къалай бир азатлыкъны кёргенлерини юсюнден айтып турады. Къоншу элге барып, кеслерини жууукъларын, ахлуларын кёрюр ючюн комендант бир-бирледе къагъытха кесини къолун да салмай тургъанды. Сиз ары барып турсуз, сиз аланы кёрюп турсуз, ол сизге керек тюлдю деп. Айтханына кёре, Орта Азияда алагъа биринчи адамла ашаучула деп тюбегендиле. Сабиймиди, къартмыды, къулакъгъа алмагъандыла. Сиз адам ашаучула, сизни бери бошдан иймегенле деп сюелгенле юслерине. Алай бир-эки жылдан уже кеслериникилеге санап, мында къалыгъыз, кетмегиз деп, кетер заманлары жетгенде кёп тилеген эдиле, кетмегиз мындан, бизде къалыгъыз, не сюйсегиз да берликбиз, къайсы жерге сюйсегиз да ары жашаргъа иерикбиз деп. Алай къалыргъа унамай, туугъан жерлерин тансыкълап, бери къайтыргъа унагъандан бери кетгендиле. Айтыргъа алай да сюймеучюдю, не къыйынлыкъ сынагъанын да, къалай ишлегенин. Энди бизни жюреклерибизни къыйнаргъа да сюймейди, энди былай сынагъанма, былай жашагъанма деп, жашаугъа да, Аллахны да чамландырыргъа сюймейди тырман этип, ма быллай жашау бергенди, былай жашагъанбыз. Аман, иги жашагъан эсек да, быллай заманнга жетгенме деп айтады хар замандан. Кёчгюнчюлюкню бир да унутурукъ тюлдю. Не болса да, биз не терс этсек да, ма сиз, сагъатда жаш тёлю, бир затха къууанмайсыз, бир затны сыйлы тутмайсыз, бир затха багъа билмейсиз, дейди. Сиз ол заманда кёрген къыйынлыкъны кёрсегиз эди, сиз сагъатда былай этип турлукъ тюлсюз. Бери келгенден сора, 1961 жылдан бери кесини алты сабийи болгъан, юч жаш бла юч къызы, эм дагъыда аланы туудукълары, аланы сабийлери. Былай къарагъанда, туудукълары, 14 туудугъу бар. Эмда туудукъларыны туудукълары ючюсю бар. Кесине кёп болмай 80 жыл толгъан, алай мен къартма, мен быллай бир жашагъанма, бир да айтырыкъ тюлдю. Жашарыкъма мындан ары, энтта да кёпдю жумушум, сизни да жашауугъуз энди башланнган деп, бизге да билек эте, бизни да тута, алай барады жашауу. Кёчгюнчюлюкню сынагъанына кёре, ол жюреги къатмагъанды аны. Не къыйынлыкъ кёрген эсе да, не азатлыкъ кёрген эсе да, жюрегин къатдыралмагъанды аллай къыйынлыкъ. Ол туугъан жерине тансыкъланып, туугъан жерин сюйгенлей тургъандан да, ол сюймеклик анга мудах болуп, кесини къолун иерге амал бермегенди. Кесими къарт анамы бетинде бютеу къартлагъа саулукъ тилейме, насып тилейме. Сау, узакъ ёмюрлю болсунла, быллай къыйынлыкъны энтта да бир заманда да сынамаз этсин Уллу Аллах. 1957 жылда бизни халкъыбыз туугъан жерине къайтады. Къууанчдан сора мудах шартлары да кёп эдиле бу къайтышыуну. Миллетни кёбюсю къырылып, кими жолда, кими Азияда къыйынлыкъдан, кими уа урушда. Къайтханла уа журтларын чачылып тургъанларына шагъат болгъандыла. Биз, аланы туудукълары, халкъыбыз къаллай сынауланы ётгенин эсде тутаргъа керекбиз. Анча бир къыйынлыкъдан сыйын бийикде тутуп, атларын жаланда ариу сёз бла айтыргъа керекбиз. Аны унутургъа жарамаз. Бизге тас этмей жетдиралгъан тау намысны, адетлени энди келген тёлюлеге да алача тазалай, ариулай жетдирирге борчлубуз. 28-чи мартха аталып, Къабарты-Малкъар кърал университетни Отарланы Керим атлы малкъар маданиятны арасы школланы окъуучуларыны арасында эришиу ётдюргенди. Бу эришиулени таулу оюнлагъа атап ётдюргендиле. Халкъ оюнлагъа эс бёлюу, аланы бай хазнасыча тинтиу, тап жыйышдырып, аламат эм кючлю юйретиу мадаргъа айландырыу келир заманны педагогикасыны борчуду, деп айтханды Константин Ушинский. Эришиу юч жыйынны арасында бардырылгъанды. Ала биринчи, ючюнчю кадет школланы келечилери эм Малкъар элни школ окъуучуларындан къуралгъан жыйынла эдиле. Къууанчыгъыз кюнде былай болсун. Бу къууанчха келген насыпдан болсун. Насыпха аман келмесин, келген аман жетмесин. Келгенлеге жашаулары мамыр болсун, ариулары сабыр болсун, жанлары да болсунла. Къабыл болсунла ахшы тилекле. Сабийле кеслерини усталыкъларын хайнух, лянга, ашыкъ оюнлада, тартышыуда эм алан билекни тутууда кёргюзтгендиле. Ашыкъ оюн къарачай-малкъар халкъны эм эски оюнларындан бириди. Тап буруннгу нарт сабийле окъуна ойнагъандыла аны. Сёз ючюн, нарт эпосда жаш сабийчикле орамда ашыкъ ойнай туруп, Алауганны селекеге салып ант этедиле. Биз оюм этгенден, бюгюннгю ашыкъ оюнла эрттегили межисуу дин адетледен, тюрлю-тюрлю таш салыудан тюрлене, оюннга бурула, алай къуралгъандыла. Ашыкъны атлары болады. Муну аты цык, муну аты фук, муну аты тау, муну аты алчы, муну аты къыт, муну аты бий. Сора ашыкъны уа къалай ойнаргъа керегин сен ангылатчы бизге. Алалла да атсала, экишер аталла, кимни тап тюшсе да, ол алгъан этелле. Сора да зыйып аталла, бир кибитле ургъан этелле. Къайсы уллугъа саналады аланы ичлеринде? Ма, бий. Къыт. Ызы бла уа къамичи оюнлада эм биринчи айтыллыкъ хайнух оюнну бардыргъандыла. Хайнух оюн бек эски, бек буруннгудан келген оюнду. Аны кесин да жашчыкъла къыш бузда ойнаучудула. Хайнухну къалай бурадыла? Къамичи тилине, быстыргъа хайнухну къаты тартадыла, тёгерек чырмайдыла да, аны бурнун бузгъа салып, аууп кетмезча, башындан баш бармакъ бла басадыла. Алай тургъанлай, къамичини кесине тартып, хайнухну бузда бурдурадыла. Къамичини учу бла хайнухну къагъып, къызыудан къызыу бурдуруп барадыла. Хайнух къатса уа, бир жерде бурулуп турса, аны къамичи бла ургъанны къоядыла. Хайнухунг иги къатар ючюн, къамичи бла ургъан заманда да былай айтаса: «Тёнгере, тёнгере, хайнухчугъум, тёнгере, буз къатханды, тёнгере, къамичи урдум, тёнгере, бек ургъанма, тёнгере, хайнухчугъум, тёнгере». Халкъ оюнла не санны кёплюгюнде, не эскилигинде, не да бир башха шарт бла аууз чыгъармачылыкъны башха жанрыны биринден да кем тюйюлдю. Нек дегенде, ала миллет культураны биринчи атламлары бла байламлыдыла. Сёз ючюн, нарт таурухлада окъуна ашыкъ ойнау, къол таш атыу, токъмакъ уруу, атышыу, тутушуу, къара атыу, чарх ийиу дегенча оюнла эркин тюбейдиле. Аланы асламысы ол, бу халда бюгюнлюкге дери сакъланнгандыла. «Быллай эришиулени жыл сайын бардыргъанлай турабыз. Мындан ары да оюнланы санларын кёпден кёп этип къошаргъа умутубуз барды», — деп айтханды маданият араны таматасы Тюбейланы Светлана. Ислам, бу эришиуге къалай къатышханынгы юсюнден айтсанг а? Сюйюп келгенме бери, ма шу экъуал бла. Таулуланы оюнларындан кесинге жангы зат ачханмыса, бери келгенли, бу ишге къатышханлы? Кёп зат кёргенме. Ну, мен, конечно, энтда билмейме къалай ойнаргъа, ну, къарап турама. Мындан ары бу оюнланы кесинг билирге, башха адамлагъа юйретирге кюреширикмисе? Былай ишле болса, туугъан жууукъгъа берирча кёргюзтюрге. Ётдюле 12 жылым, къайгъылы жолугъа тангнга. Сууукъ къыш кюн, сен не жылы хапарны келтирдинг манга. Эшитилир ана тилибиз Малкъарда бла Бахсанда, ичербиз сууубузну биз энтда таула арасында. Къартларыбыз ныгъышлада энтда да тынч олтурурла, жашларыбыз ауушладан энтда алгъынча ауарла. Таулу газетле барырла тау эллеге къар кюнледе. Энтда Кязимни окъурла сабийлерибиз элледе. Ол эди да термилгеним къыйын жылланы ичинде. Андан уллу уа жюрегим насып излемез бир кюнде. Байлыкъ да, махтау да манга недиле? Ол жаланда сен, халкъым, тенг болуп халкълагъа, жаша жерингде сау-эсен. Олду бизге уллу насып, бизге жокъ андан иги зат. Жоюлмай, палахла басып, халкъыбыз энтда да азат. Жангыдан туудукъ дуниягъа, сау къалып, бу кюнню кёрдюм. Аны ючюн мен къадаргъа 1000 кере да махтау бердим. О, Малкъарым, жерим, жаным, къаллай палахдан къутулдунг. Жулдузунг турур деп жанып, ненча жылны сакълап турдунг. Санга кёп къууанч тёрелеп, тилек эшигин ачарма. «Халкъым, азатлайын къал», — деп, къабырдан да къычырырма. Таш алынды жюрегимден, жокъ бюгюнден уллу саугъа. Халкъым, жашарса жерингде, жаным къурман болсун санга. Анда да ишлединг къаты, айып этилмеди санга. Энди жангы тангынг атды, жашау акъ сыбызгъы согъа. Халкъым, чыдадынг, жашадынг, келгенде да къыйын сагъат, сен тауларынга ушадынг, жеринг энтда жерди санга. Жашауну бек сюйген, не тюрлю къыйынлыкъны да кётюре билген, иш кёллю, жарашыулу, кесини намысына бек сакъ болгъан, башхалагъа да намыс эте билген хатерли малкъар халкъны кёчгюнчюлюк, ол сынагъан азап да бюге алмагъанды. Малкъар миллетни бушуулу къадары бир затха юйретирге керекди: бир халкъны башхаладан айырып, анга зорлукъ этерге жарамайды. Ол адамсызлыкъды. Ёсюп келген жаш тёлю уа, бу къыйынлыкъны унутдурмагъанлай, тёлюден тёлюге айтыргъа борчлубуз. Ышанадыла атала, ышанадыла анала, ышанадыла бары бизге, къарачай-малкъар жаш тёлюге. Аны бла, багъалы къараучула, биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Бошалмазлыкъ насыпны Аллах барыбызгъа да берсин.